From it. You no really dey stay around, so how you go fit? No, most of them too dey outside, comot for there. When secondary school somebody dey come, ah, he already explain to him friend, he say dem dey come their festival, so the way they dey talk about am, he wan come. So some people, dem be strangers, but dem still dey inside. Make dem close. Make dem close. Now we dey enjoy am. Yes. You go change your direction. I don't want to do you for inside. Some go end up with people that are very Once I dey plan say I dey come sef, e no dey make massive like this. Oh, you know that once I dey plan say, oh, I dey come festival. I just dey wan pass there. I see that your paddy no? It's my paddy. Ah, yeah, e dey around. This my friend dier, unless he dey sick. If he no dey sick, pa, dey lie. Hey! You see that time, dog, wey I know am. Eh? No be like that e dey. No be like that e dey before, before. If something dey worry am, you no know. No, since the time me I know am now, he no dey miss me like for one more like this. You know, dey talk. Yeah, since that time I know am, no dey miss, oh. Hey, unless he dey sick. You know, for the time I take grow. And the time I give am to you, you see me like this. If you go, if I see am, you go talk say I no see am, so I. Mama ona. Like this one, you get drone, na you go capture am correct o. You capture am correct o. Ah, dey come. Side gate. Why? Why you dey go dance? Something dey wan make you capture. You dey see my friend. Massa. Wey you comot the phone. Some you finish, I go tell you something. When this thing wey comot. No be everybody we too we know. We too, no be everybody we know. Plenty people here be strangers. They are not from here. Ela. Ela. Ela, e dey nice me, ba. Two people can dey one side, ba. Oh, this thing, I for capture this thing. For future reference. You for capture what? The grey one plus the slim one. Dem all can move for one side. Which grey one? These people, you know them? The prison plus, e no be a business. The prison one dey there. So they can't dey the other one in Manila. Oh. I love what I'm seeing. But you be stubborn, oh. So I go get some go out. Man, I go get some. Oh, look at him. He dey live. He dey do live stream. For where? Facebook or where? No, on YouTube. Yeah, I know. Ah. I dey go outside. Okay. Ká tiẹ̀ mẹ́ wá bí. Ka tiena.